Saka 6 a cefang. Wawaaw, iraay ko pihosiw iso to kiyam no fiyaw iso haw? Ano ca i, iraay ko pihosiw iso a patikor to kiyam no kafahalan iso a tamdaw haw? Awaay ko katahafikodan iso to nano nisowalan iso a sowal haw? Ano ca i, caay ka palit no niketonan iso a sowal kiso haw? Wawaaw, ano iraay ko matiraay a demak i, o marepetay noya tamdaw kiso. Ano hatira i, samaanen iso a miliyas saw? Kalamkamen a tayra toya tamdaw, ngitangiten cingra to sapitedalaw toya sapalit ningra i tisowanan. Fafoti' aka ka saan, aka ka pahanhan. Pa'oripen ko tireng matiya o 'ayam a misafilofilo a miliyas to talakal. Matiya o malonem a milaliw to mi'adopay a tamdaw. Kamo o matokaay a tamdaw, pinengneng kamo to demak no kakonah na, ta citaneng kamo. O kakonah i, awaay ko kakeridan, awaay ko tapang, awaay ko mikowanay nanira. Nikawrira, yo pipanayan to kacihelangan i, mipatala cangra a mina'ang to kakaenen to saki kasi'enawan. Kiso o matokaay a tamdaw, tahacowa ko nika foti' saw? Tahacowa ta lomowad kiso saw? O sowal iso i, pacemet ho kako a mafoti', pacena' ho kako a misa'amamekot a pahanhan saan. Nikawrira, yo mafoti' kiso i, samatiya sa o ki'emelay a mitakaway ko nika pisetol no pakosiya i tisowanan. Samatiya sa o mitatoyay to sapilood a kokong ko nipilood no cango'ot i tisowanan. Tayra i cowacowa ko tatiihay a tamdaw a misamangah. Misakenikeni' cingra to mata a misakawikawih to kamay ato wa'ay to sapisafitaw ningra i tisowanan. Mararid a misahalaka ko 'angtolay a faloco' ningra to tatiihay a demak. Tayra cingra i cowacowa a palowad to sakacacolicoli a demak. Onini ko sakatalifahal sa ira ko pades ningra. Caay to ko sasamadah ko nilayapan ningra a kali'ang. Ira ko pito a demak to ka'osian no Tapang to caay ko mamahadidi ningra a demak. O pisatakaraw no mata a minengneng. O pisamangah no sema a somowal. O pipatay no kamay to awaay ko raraw a tamdaw. O pisahalaka no faloco' to tatiihay. O nika kanil a midemak no wa'ay to tatiihay. O pisamangah a pawacay. O piparakarakarat to sowal i widawidang. Wawaaw, ka'imeren ko limo'ot no wama iso. Aka pitawal to sifana' no wina iso. Pakifaloco'en ko sowal nangra. Ca'edongen i li'el iso. O mamikerid to rakat iso ko sifana' nangra. O dadaya i dipoten nira kiso. O romi'ad i pacafayen nira kiso. O limo'ot nangra i, o likat, o sifana' nangra i, o lalan no 'orip no tamdaw. O sakafana' iso a miliyas to ma'otitay a fafahiyan ato koesanay ko sowal a fafahi no tao. Aka ka pa'el no nika kapah ningra. Aka ka solot no mata ningra. O tasalamaan a fafahiyan i, ma'edeng to, to cecay a 'aperad no pang ko sapa'aca. Nikawrira, ano ma'odang kiso to cicafayay to a fafahiyan i, halo polong no 'orip iso a malasawad. Ma'edeng ko tamdaw a miti'enec a misimed to namal a caay katodoh ko riko' saw? O roma sato, ano romakat ko tamdaw i marengrengay a 'afel i, ma'edeng a caay katodoh ko wa'ay saw? Malecad tonini, ano midi'i to fafahi no tao i, o kacalemceman konini, o midi'iay i cingraan i, o mamatefoc. O sakapitakaw no mitakaway a tamdaw i, latek nika cahiw ningra to kakaenen. Ma'edeng ho a sololen konini. Nikawrira, ano marepet cingra i, pito ko tongal to sapatikor a patodong. O lasawad to no dafong ningra a maemin to sapatefoc. O ma'odangay a tamdaw i, o tadamaapaay, o mipelengay cingra to tireng ningra. O mamapakangodo cingra a maseti', caay to ko mamalasawad ko sakacingodo ningra. Nawhani marafraf no 'inap ko keter no fa'inay ningra. Saka, caay to ko sasini'ada cingra a mico'ay. Caay ko mamilayap cingra to sapatefoc. Ano adihadihay ko sapafeli i cingraan i, caay ko mamapadeng ko keter ningra.